Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Удмуртия пусъе пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьёслэсь нуналзэс. Со кутскиз буре ваён митингысен, нош йылпумъяськиз кун азьмуртэн кенешонэн. Туннэ азьланьтӥськиз пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьёслэн форумзы но. Со улсын пусъемын вал калыкен ужась тужгес усто компаниос. «Калашников биатлон-фест» ӵошатсконэз ортчытыны ваньмыз дась. Биатлонэз яратӥсьёслы старт 21-тӥ куарусёнэ сётэмын луоз. Нош «Элькуновидение» вожвылъяськонэ сизьым куриськонъёс вуэмын. Одӥгез соос пӧлысь Кияса ёросысь. Отысь бадӟым сцена вылэ потоз «Чильтэр» ансамбль. Табере радызъя. Удмуртия пусъе пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьёслэсь нуналзэс. Со кутскиз ялан ӝуась тыл дорын буре ваён митингысен. Татын интыямын дано конструкторлэн Михаил Калашниковлэн но Дмитрий Устиновлэн, Удмуртиысь промышленностез азинтонлы трос лэсьтэм маршаллэн, бюстъёссы. Ӵапак Дмитрий Устинов косэмъя, Калашников автоматэз заводын тросэн поттыны кутскизы. Солы луыса, автомат быдэс дуннелы сое кылдытӥсез сямен ик тодмо луиз. Михаил Тимофеевич как-то раз сказал, что не желал бы прожить свою жизнь иначе, чем так, как он её прожил. Это великое счастье — знать, что ты прожил достойную жизнь и посвятил её без остатка защите миллионов людей и прославляя свою страну. Митинге лыктэмъёс пӧлын ветеранъёс, оборона предприятиосын уно аръёс ӵоже ужамъёс, форуме вуэм куноос. Туэ пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьёслэн нуналзы Михаил Калашниковлэн дауръем юбилеез улсын ортче. Соин ик куноос но азьвылъёсын ӵошатыса тросгес. Татын ик пусъемын вал: Ижкарын лэсьтэм пыӵал тӥрлык 210 ар ӵоже Россиысь тушмонъёслэсь утё ини. Озьы ик луоз азьланяз но, уго кылдытӥське выль, туала, улонлэн куронъёсызлы тупась ож тӥрлык. Пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьёслэн нуналзы Михаил Калашниковлы луыса кылдӥз. Ӵапак со 2010-тӥ арын куриз кун азьмуртэз та праздникез юнматыны. Владимир Путин выльысь дорамы вуиз. Удмуртиын со пыриськиз пыӵал тӥрлык поттӥсьёслэн огъя Росси форумазы, пиналъёслы чаклам выль технопаркен тодматскиз. Со сяна ожгар промышленностен герӟаськем комиссилэсь кенешонзэ ортчытӥз. Нош йылпумъянъёсъя оборона министерствоен но Удмуртиысь предприятиос куспын контрактъёс кутэмын. Туннэ азьланьтӥськиз пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьёслэн форумзы но. Со улсын пусъемын вал тужгес усто калыкен ужась компаниос. Ӵошатсконэ пыриськизы сюлэсь ятыр компаниос, соос пӧлын самолёт, вертолёт, ож тӥрлык, электроника лэсьтӥсь корпорациос. Котькудаз уно сюрс адямиос ужало, котькудӥныз огкыл шедьтоно, мед со уженыз, нош соин ӵош ик кунлы пайда ваёз шуыса. Та ужпумез котькуд завод ас сяменыз быдэстэ: одӥгъёсыз уждунэз будэто, мукетъёсыз егитъёслы саклык висъяло, куинетӥосыз пенсие потыны дасяськись ӧнерчиосты выль ӧнерлы дышето. Жаляса верано, Удмуртиысь компаниос вормисьёс пӧлын ӧвӧл. Но та форум соин ик умой: татын тужгес пайдаё ужан амалъёсты асэстыны луэ. Внимание к тому, как компания работает с персоналом, какие мотивационные программы используются, какие компенсационные программы используются, как люди продвигаются по служебной лестнице, — это то, на что должно обращать внимание в том числе и правительство республики, что это влияет на большую категорию жителей Удмуртии. Поэтому то, что мы сделали выводы для себя, нам точно надо дальше развивать программы поддержки, например, корпоративного спорта. Мы эти практики увидели у коллег из Ростеха. Арняяз 4 нунал ӵоже ужан радлык сярысь малпанзэ вераз Россиысь профсоюзъёсын кивалтӥсь. Туннэ Михаил Шмаков Удмуртиын ужаз. Та юан ӝутэмын вал Удмуртиысь профсоюзъёсын пумиськонын. Отын ик чузъяськиз: 4 нунал ӵоже ужанэ али ик выжыны луэ, но соку 8 час интые 10 часэн тыршоно луоз. Соин али ужан нуналъёсты кулэстон сярысь вераськоно ӧвӧл, малпаськоно ужан часъёсты ичиятон сярысь. Соку ужан арняез но кулэстыны луоз. «Ку возьмано таӵе воштӥськонъёсты?» юанлы кивалтӥсь: «Ог 10 ар кулэ луоз», — шуиз. Нош асьмелэн Ижкарысь профсоюз юртын юридик юанъёсъя юрттэт басьтыны луоз. Ижкарын улӥсьёсты возьмало 1-тӥ коньывуонэ. Со понна коньдон тыроно уз луы. Валэктонъёс басьтыны луоз адвокатъёслэн, нотариусъёслэн, судъясь приставъёслэн юанъёссыя. Озьы ик ӧнерчиос вералозы мерлыко ӧрын чаклам юрттэтъя но. Ӧнерчиос возьмалозы профсоюзъёслэн федерациязы. Шуныт сётыны кутскизы шаерысь вань каръёсын но ёросъёсын, ивортӥз лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но дыкужымъя министр Дмитрий Сурнин. Ижкарын та вакытлы шуныт сётэмын ни 176 нылпи садъёсы, 65 школаосы, 29 эмъяськонниосы но трос этажъем 26 юртъёсы. Глазкарын шунтӥсько 100 процентэз мерлыко но улон юртъёс, нош Сарапулын — 71 процентаз. Воткинскын шуныт сётон вакыт толон гинэ кутскиз. Удмуртиын ваньмыз дась «Калашников биатлон-фест» ӵошатсконэз ортчытыны. Вераны кулэ, татчы профессионалъёс уг, спортэз яратӥсьёс гинэ пырисько. Старт 21-тӥ куарусёнэ сётэмын луоз, нош туннэ биатлонэз яратӥсьёслы тренировка ортчытӥзы. Вожвылъяськонэ пыриськыны малпасьёс пӧлысь тросэз нырысьсэ киязы пыӵал кутӥзы. Соосты дышетӥз Иван Черезов. Дунне чемпион спортсменъёслы ваньзэ пыр-поч валэктӥз. Правой рукой рукоятку обхватываете и слегка поджимаете её к себе. Вставляем не в плечо, стоя. Вот здесь вот есть между бицепсом и дельтой небольшая впадина. Сюда вставляете винтовку. Ӵошатсконъёс кутскон азьын но вань пыриськисьёс валэктонэз, инструктажез ортчозы. Ыбылӥськозы Ижкарын поттӥськись Би-7-5 пневматика винтовкаысь. Вераны кулэ, та ӵошатсконъёс Удмуртиын ньылетӥзэ ортчозы ини, но туэ вожвылъяськон радъяськоз «Динамо» стадионын. Чакламъёсъя, стартэ 300 пала биатлонэз яратӥсь спортсменъёс потозы. Куриськонъёсты али но куто, мылкыд карисьёс вазиськыны быгато «Калашников спорт» сайт пыр. 16 килограмм гиряез 247 пол, нош 24 килограммзэ 115 пол. Таӵе рекордэз Пичи Пурга ёросысь Ягандокъя черкогуртысь Ирина Заварухиналэн. Спортъя кандидат, Россия ӵошатсконын вормись дасяське гиря ӝутканъя дунневыл чемпионатэ пыриськыны. Вначале как разминка карко 10 пол одӥгеныз, мукетэныз 10 пол. Спортъя мастере кандидатлэн Ирина Заварухиналэн кужмо луэмезлы паймод, гиря солэн киез капчиен берга. Пичи Пурга ёросысь Ягандокъя черкогуртысь Россия чемпион нуналаз 1 чассэ та спортлы висъя. Нырысьсэ гиряез ӝутказ 2005-тӥ арын. Соку гуртэз понна ёрос ӵошатсконэ пыриськиз. Первый ӝуткаме мон возьматылга. Очень было это страшно видеть. Да. Вот в таком положении я поднимала это. Потом мне показали, как правильно. Валамон, вормонъёс со аре ик ӧз басьты ке но, ужпум пуктэмын вал. Соин нырысетӥ медалез, нош соос чемпионлэн 60 пала, тужгес но дуно. Басьтэмын со 2007-тӥ арын Удмуртиын гиря ӝутканъя чемпионатын. Первый самый медале со даже вот на душе как бы гордость какая-то, мар-а шуод вал. И аж подтянуло как бы, мар-а шуод. Бӧрысь гурт шудонъёсын арысь аре вормонъёс. Шаерамы но Россия чемпионатъёсын медальёс. Туэ элькун гурт шудонъёсын Удмуртилэсь рекордзэ воштӥз. 24 килограммъем гиряез 115 пол ӝутӥз. Нош Пермь улосын ӵошатсконын аслэсьтыз рекордзэ но вормиз. 16 килограмм гиря 247 пол ӝутэмын вал. Кужмо луэмезлы кузпалыз но абдра. Вот эту бы силушку да в правильное направление бы направить, со шуэ. Одӥг серекъяса но, так, поддерживать-тэ, шумпотэ, при этом медальёс вайко ке. Котькуд ӵошатскон — со дышетскон, вера Ирина. Гиря ӝутканэзлы но уноез паймо, солэн аслаз амалыз. В моей методике поражаются некоторые женщины, что вот я же этот, вот работаю, я перед собой отпускаю гирю. Мне кажется, что я времени меньше затрачиваю на это. Ага. Потому что вот так все работают. Ну да. Как бы через это. Это же дольше. Ага. Матысь толэзе Ирина Челябинске мыноз, отын йӧскалык спорт амалъёсъя ӵошатскон ортчоз. Нылыз понна шумпотэ анаез но, нош мукет ласянь сюлмаське. Кускыд пе висёз, шуэ, весь шуэ на. Но собере тӥни чемпионат России ветлӥ, первенство России. Собере отысь тӥни кубок вайи, шумпотӥз. И путёвка на чемпионат мира. Мынод-а пе, мыно, шуко, мама. Ну, уксё кулэ ук. Где ж вот за свой счёт полностью. Элькунысь спортъя министерство кӧня ке юрттэт висъяз ке но, со уз тырмы, шуэ Ирина. Ог 80 сюрс манет кулэ. Дунневыл чемпионат ортчоз Сербиын. Отчы мынон азьын Ириналы гуртысь ужъёссэ быдэстоно на. Озьы ик дасяськоно, уго малпанын дунневыл чемпион луыны. До того ветлэме потэ тани чемпионаты мира. И где выиграть тыны отын, басьтыны первое место. Борис Петров, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ Алнашын «Ёросовидение» нимо удмурт кырӟанъя ёрос вожвылъяськон ортче. Отын вормись «Элькуновидение 2019» элькун конкурсын ёросылэсь данзэ ӝутоз. «Ёросовидение» тямыс кырӟасьёс но ансамбльёс пырисько. Жюриен сётэм баллъёсын ӵош интернет пыр люкам куараосты ватсаса, вормисьлэн нимыз тодмо луоз. Нош «Элькуновидение 2019» вожвылъяськонлы выль куриськонъёс вуо. Мылкыд каремзэс веразы ни сизьым ёросъёс, соос пӧлын Кияса ёрос. Туэ удмурт кырӟанъя вожвылъяськонын ёроссэс данъялозы калыклы мерлыко юрттэт сётонъя центрысь ӧнерчиос. «Чильтыр» ансамблен тодматскиз Вероника Ваулина. Мылкыдды кыӵе али? Ой, туж умой. Туж умой. Туж умой. Елена Печникова Кияса ёросысь калыклы мерлыко юрттэт сётонъя центрын психолог луыса ужа. Ӵапак туннэ татын йылпумъяське ёросысь пенсионеръёслы секыт висем бере юрттэт сётонъя, реабилитацияя сменазы. Мӧйыосын ӧнерчи диагностика ортчытэ, сюлмысь вераське. Эшшо психолог ужъюлтошъёсыныз валче «Чильтэр» ансамбль кылдытӥзы. Ӵошен соос сизьым ар ӵоже кырӟало ни, гуртъёсы концертъёсын потало. Адямиослы но туж кельше кырӟаны, мылкыд ӝутӥське пересьёслэн но, тани учкиськод ке. Соин ик кырӟан со эшшо но умойгес юрттэ. Капчигес луоно, мылкыдэз умойгес ӝутоно. Соин ик мынам со аслым но кельше бере. И соослы кузьмаме потэ быгатэммы мукетъёслы но. Табере «Чильтэръёс» асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс возьматозы «Элькуновидение» вожвылъяськонын но. Та конкурсэ пыриськыны соос асьсэос мылкыд каризы, быръизы кырӟан. Гуртын будэмын кырӟанлэн авторез, «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн Кияса ёросысь ёзэтэзлэн кивалтӥсез Ольга Танаева. Тӥни та кырӟан милемлы тупа, котькудмы ми кылдэ гуртысь потэмын, ёросын, тани гурт, со бадӟым гурт. И котькудмылэн, тани нокинлэн но городэ кошкемзы потэ, котькудмылэн потэ улэммы гуртын, вырем музъемен, бакчаен, семьяен, шулдыр инкуазен, шуод-а, мар-а, улэммы потэ. Ӵапак сыӵе пуштросэз та кырӟанлэн: «Вань на ма бордын ужаны», — шуо чильтэръёс. Гуртэлэсь туж мӧзмо, мӧзмо, ну-ка, погоди-ка. Гуртэлэсь туж мӧзмо, ну. Ну, да что такое? Сейчас. Гуртэлэсь туж мӧзмо, ну. Ты не очень. Ужаськом ай ми та кырӟанэн, отӥзэ тупатӥськом, татӥзэ тупатӥськом. Весь шулдыргес карем потэ, пуштроссэ усьтэм потэ. Интернетысь кырӟанэз басьтӥськод но, дасьсэ дышетӥськод но, потӥськод но кырӟаськод. А таиз милям вож нуны кадь вордӥське. С потугами, а ведь секытэн, кытӥ-отӥ капчи кошке, нош кытчы ке но могӟиськом, нош воштэммы потэ. Вот здесь, значит, у нас идёт пояс с орнаментом. Кырӟанэн гинэ уд паймыты, шуо чильтэръёс, дэремъёс но учкымонэсь мед луозы. Соослы котыр ласянь юрттӥське Кияса ёросысь мерлыко юрттэт сётонъя центрлэн кивалтӥсез Тамара Новосёлова. Костюмъёс малпа но вуре. Матысь дыре ансамблен хореограф но ужалоз на, кырӟанлы эктон пуктозы. Тодады вайытом, «Элькуновидение-2019» вожвылъяськонэ куриськонъёсты витё 30-тӥ куарусёнозь. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош ӵуказе, 20-тӥ куарусёнэ, Ижкар вадьсытӥ «Соколы России» пилотаж группа лобалоз. Озьы лётчикъёс авиашоузылы дасяськозы. Шоркарын улӥсьёслы вазисько, мотор гуретэмлэсь кышкаськоно ӧвӧл уго. Сыӵе учыръёс тросэн пусъемын вал 2017-тӥ арын Ижкар инбамын «Русские витязи» пилотаж группа лобаку. Ӵапак соос быгатэмзэс возьматыны кулэ вал туэ но, но пилот группалэн ужан радлыказ воштӥськемен дорамы ӧтизы соколъёсты. Ватсалом на, «Соколы России» пилотаж группа омыр ожмаськонъёслэсь элементъёссэс туж улӥын возьматыны быгатэменызы висъяське. Солэн адӟытонэз чакламын 21-тӥ куарусёнэ 14 часын. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Выльёсыныз тодматом ог дышем дыре. Ӟеч луэ.